नहीं, मोबाइल में नहीं खुश रहे था। नहीं करों मैं, हाँ। दिन भर मोबाइल में खुसरे, न जाने का हे तोर मोबाइल में। चल गोबर कचरा करबे। अच्छा। चल। दे मोबाइल, दिन भर खुसरे। चल तो, चल तो करबे, चल। दे ना, गाना सुन। अरे, अरे, रुक, काय करत हस ते? मोर अति खूबसूरत रानी महारानी असन मोर बेटी हे, तेला ते गोबर कचरा निकाले के किथस? भाग, निकल ले, भाग जा, भाग, भाग। चल, हरामखोर। ए बेटी, काय? सुन ना, आय, तोर माँ कइसे आदत के बेटी? देख बेटी, तोर बर का का लाहँव बेटी। का चीज हे गा? अरे, इरिम किरिम, नखपालिश, लेबरो फेबरो। सुन ना बेटी, सुन ना बेटी। काय? अरे पगली, हमन तो इसने गरीब मीडियम परिवार के हन, है ना? त बेटी, ते अतना खूबसूरत महारानी असन दिखत हस, कोई छोटे मोटे आदमी ल प्रपोज मत कर। हाँ। लखपति, करोड़पति, अरबपति, अंबानी जइसे रही ना, तेला प्रपोज करबे बेटी, हैं? ताकि तहूँ एकदम महल में बइठे रहिबे बेटी, दूधे खाबे, दूधे अचोबे। अब, अरे, काल परनदिन मर तो जाही, सब संपत्ति तोरे तो होही बेटी। बोल ना बेटी, तोर कहीं चीज के कमी नी होन देवँव बेटी, बाप जिंदा हवँव ना बेटी। तोर, हाँ, अच्छा अच्छा कपड़ा लाहूँ, अच्छा अच्छा सोना चांदी गहना लाहूँ, त तभे तो कोई अच्छा करोड़पति लखपति आदमी ल प्रपोज करबे रे मोर रानी, मोर हीरा। अउ तोर दाई आज के बाद कहीं कही, नहीं, मोर कुचर डरहूँ, मुड़ी कान ल फोड़ डरहूँ, सच में। का माथा ल धर के बइठे हस? आँय, मोर महारानी असन लड़की दिखत हे, तेला ते गोबर करवाबे, कचरा करवाबे, कोठा बाहरी मन ला बाहरे ल किबे, आँय, आँय। अरे पगली, वइसन झन कर। अरे बड़े बड़े ओला सपना देखा, लखपति, करोड़पति, एक से एक ओकर बर गहना, कपड़ा, लत्ता, ये सब चीज लेबो, तब मोर लइका तक बड़े घर के सपना देखही, आँय? अउ ते ओला लंग फंग काम करवाबे, त ओ करही वो, आँय? अरे मोर बेटी लखपति, करोड़पति, अरबपति से ना, आँय, प्यार मोहब्बत करही त अच्छा घर म जाही, ओकर भविष्य बनही। आज सब कुछ हे ते पैसा ही के बदौलत रे पगली। कर सियानी, आज के बाद तोला कछु नी कहँव मैं। ए जी, कति कन टीवी बिल भरवाते तेन ह। ले ना, लेके जाओ। रोज रोज में कुचार दे ह मोबाइल टीवी बिल। अरे का मुसीबत यार। अउ शांत रहे कर तैं, रोज रड़थस। हाँ, भात सगली रांध बना। ले भगवान जात। अरे घुच तो दाई, रस्ता रस्ता मा जात हस। ए, रुक तो दउआ। आए। मैं सुने हँव ढोल ढोल के बेटी पोठा गे हे कहिके। पोठा गे। मोरो बेटा बाढ़े हे त ओकर शादी लगा दे बेटा, चर्चा करते जाके। ठीक, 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 ठीक। का करथे वो त? वो हा ट्रेन के साफ सफाई करथे, लेटरिन साफ। कर्मचारी, हाँ। सरकारी कर्मचारी। कर्मचारी सरकारी। त जम जातिस दुनों झन के। त कतका कन होही जमीन जायदाद ह? बहुत कन हे। हाँ। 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 जिमी कांदा बोए हन ओमा। पूरा? पूरा। त तो टेम्पो टेम्पो, ट्रक ट्रक जात हे जिमी कांदा। हाँ, हाँ, जात हे। हाँ, तभो कतका कन? 2.5 डिसमिल हे। ले, ले, मैं बात चलात हँव। ठीक, एदे दुए दिन म जाहूँ ओती बर। ए टीवी बनवा के। हाँ, हाँ। काले मोला पता करबे, फोन करके बताबे। अरे भैया, अरे भैया। ओह नो! ये कोन हे साले हले? ये का होगे, का होगे? का होगे? अरे रिश्ता लेके आए हँव मैं एक जगह ले। अरे त दादा, रिश्ता लेके आ, हाँ, मोर बहिर बट्टे बने ढंग से बइठन उठन दे कर यार। साले नाड़ा उड़ा तक नी बांधेंव, साले पेंट पोछा कर। सगा छूट मत जाए कहिके आए हँव। अब बता, काय के जी? सगा लेके आए हँव, सगा। शादी करहूँ कहे रहे। हाँ, हाँ, हाँ। बड़ अमीर हवय, बड़ अमीर, भारी अमीर। गांव के गौंटिया सर रहिथे मन, एकदम गौंटिया सर। अरे ततरी, रिश्ता मोर घर के लइका बर, अति गांव भर के मंडल हे जी। अबे तो तोला मैं करे तको नी देवत हूँ। ऐसे का? छूट मत जाए के। कोई डांग बहक मत जाए के। भारी अमीर। एकदम राज करही राज तोर बेटी हा। हाँ। ऐसे का? हाँ। सुन ना, तभो ले ओकर कर कतका कन जमीन हे? बहुत सारा जमीन, बहुत सारा देख जमीन। ले भाई, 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 बीपी वाले हँव, कोई अंते तंते बता देबे, मिही कर मत लुढ़क जाँव साले ला। पूरा म त जिमी कांदा लगाए हे। पूरा ना, बताओ। प्लाट में? हाँ। तब बोल, कतेक जमीन हे? पूरा अंदाज 2.5 डिसमिल के जमीन हे ओकर, पूरा 2.5। साले नहीं तो, 2.5 डिसमिल किथस, तोर ऐसे कैसे नहीं तो, मोला साले अल्लू खल्लू समझेस रे। साले मार डालूं साले तोला। त आईडी बता ना वो, महूँ देखतेंव तोर मुस्कान ला। त बता ना। सीजी चारू जसवाल 133। अभी लोड कर ले भाई। जल्दी, जल्दी कर, जल्दी कर। फॉलो करबे? फॉलो बैक देबे? हाँ। असने साले नहीं तो, ते बुधारू टुरा, सना खा ले। हाँ? साले, अब साले दू कौड़ी के औकात नइये। अब मोर टुरी सन काय साले टांका फिट करत हस? कस वो टुरी, सुन ना बेटी, आँय, ते अइसे अइसे लड़का से ते बातचीत करत हस। एक तो मोर रानी असन मोर बेटी हे, मैं तोर बर लखपति, अरबपति, करोड़पति के सपना देखे रहेंव। हाँ, ये दू कौड़ी के साले, 1 रुपया के माचिस ला ले के हिम्मत नइये। वो टूरा सन ते, का बताँव बेटी, ये सब चीज ला छोड़, हाँ। चल घर, तोर चॉइस कर, लखपति, करोड़पति, अंबानी के सपना देख ना रे। तोर बाप जिंदा रे मोर रानी। कोनो देखत थोड़ी ना हवन, न फिर मजाक बनाही। अब कर लेथँव मोबाइले म सर्च कि अमीर लड़का कैसे पटाना है कहिके। चपका ना, काले बनवाए हो तोर, अउ चपकात नहीं। अमीर लड़का कैसे पटाएं? एदे अच्छा दिखत हे, चला दबा दो। विज्ञापनो आगे, देखत हे जी। त स्वागत हे आप मन के हमर चैनल म। का आप मन अमीर लड़का पटाना चाहत हव? हाँ। जरूर पटाना चाहत हव? हाँ, हाँ, हाँ। सही से पटाना चाहत हा? हाँ। त बने रहिहा हमर चैनल म। हाँ, हाँ। त शुरू से आखिरी तक देखा, आप मन ला लड़का पटाय के एक-एक तरीका बताहँ, वो भी अमीर-अमीर खानदान के। हाँ। त मोर बात गौर से सुना। हाँ। सबसे पहिली त तंय अपन टूरी, इधर देख, सबसे पहिली अपन तंय सकल सुधार, करिया दिखथच निपोर के। सबसे पहिली तोला अपन खूबसूरती देखाय ल पड़ही, हाँ। अच्छा-अच्छा नवा-नवा कपड़ा पहिरे पड़ही, तब जाके तोला अमीर लड़का, अमीर-अमीर तो का अंबानी जैसे तोला लड़का मिलही। एकर गारंटी का हवय? अरे गारंटी का, गारंटी, वारंटी, सारंटी सब तोला मिलही। अउ सबसे ज्यादा तें ना फेयर लवली लगाबे, ठीक है ना? हाँ। हाँ, अउ जा अउ सैंडल-उंडल पहिर, बस टॉप अउ जींस पहिर, अउ बढ़िया से खूबसूरत दिख, हाँ। ठीक हे ना? हाँ। अउ सबसे जरूरी बात, तोला लिपस्टिक लगाय ल पड़ही। अब एक ठे अउ बात बता देत हों, तंय अभी तक सब्सक्राइब करे होबे कि नहीं करे होबे, नहीं जानत हों, लेकिन तंय अभी सब्सक्राइब कर दे रही, ताकि हमर वीडियो म हमेशा तक बने रहिहा। अउ यदि कोई भी समस्या होही, त मोर चैनल म फेर से आबे, ठीक है? हाँ, सब्सक्राइब कर दिए हन। हाँ, त चल ठीक है, आज के लिए इतना ही। चल ठीक है, धन्यवाद। हाँ। मोला लड़का चाही रे। मोर सपना पूरा हो जही, पैसे पैसा। अब जात हूँ जल्दी। कहाँ के पैसा हरे? अरे नवा। हाँ, दारू-उरू मंगाय होबे। तहीं ले हचे, ए दे नहीं हे। एको ठन नहीं हे, ए दे। कहाँ गए? मैं कहाँ जाना वो? तहीं हेरे होबे। मैं नहीं हेरे कुछ हुआ। मैं जानथंव सब ला। मैं जानता तो वो का ऐसे वो। तहीं ले लाए। कैसे दाई, बने-बने? बने तो हाँ दाई, का करहूँ? ए ले, हाँ। समोसा खा, ए दे। हाँ? ए दे, समोसा खा। काय या मा खवावथच ओ? एक ठो काम करवाहूँ ना तोर तेरा, जा खा जल्दी। आई। ए ले, ले अउ खा लेबे। हाँ। सब बने-बने है ना? हाँ। खाना खा डरे? हाँ। तो गाँव म कोनो अमीर लड़का हवय का? कोखरो बेटा मन जवान-अवान हवय? अच्छा, अच्छा, तो पूछत हव। तो अतका हो गए हे ओ, उमर नहीं हो हे ओ। त आगू ले फंसा के रखे रहिबे तब तो वो। मैं तोर दादा में जाहाँ। मोर दादा तो खुद बोले हे मोला, कहाँ तेरा जाबे फिर? अई, ए का जहूँ रे दाई, अतका बड़ छोकरी ल कइसे फंसावत हे ओ? तोला का मतलब है वैसे ये सब चीज से? तोला खवावत हे त बता ना। Oh no! हाँ, बता। बने तो हवय ओ टूरा मन, कैसे करबे का था, मोला संसो हो गए दाई। त मोर तेरा ले जलथा, मोला मालूम हवय। हाँ। देख लेबे, जलथा। सालिड जवानी, 16 साल के उमरिया। हाँ, जानेमन। बाप रे! कौन बोली साहब? दादा रे! ले तो घाव कहीं। आओ जानेमन। काला कहिबे? आइंदा मत बोलबे, समझे? सेमरा। चार छेमरी, एखर तो बलदा मले हच्चे रे। आ गया का भाई, भारी कस के ला। अरे एखर बलदा मले हच्चे रे। लेकिन डाढ़ा पिरात हे, मारिस हे ना। कैसे अपन लइका के सगा खोजत ह, अभी उम्र नहीं हो रही। का करबे, हमर घर वाला पगला गे, देख ना। पैसा के चक्कर में पगला गे हवय। पैसा के चक्कर में का? हाँ। बाप कह के बेटी के करके त अभी पढ़े-लिखे के उमर में काम होता, हाँ। सिखाए के उमर में ओला सपना देखावत हे रंग-बिरंग के। अब जात हवं, मोर साग ह जरत होही, का करबे, एक झन बेटी ह कहल करय नहीं, ले मैं जात हवं। माल पिएंगे हम तो, माल पैसों को तो चखना में खाता हूँ मैं। चाचा, चाचा, पैसा ले लो का? साले तू। हाँ, ए ले 50, मोर बर चखना लाबे, 50 के खा लेबे, मोर दुख रख मत बताबे। गाड़ी है, बाप पुरखा नहीं देखे, जरूर अमीर लड़का है। वाह, का गाड़ी है। ए टूरी, ए ती ले भाग, मोर गाड़ी। बा, टूरी-ऊरी मत बोल, समझे? का बोलों? गुलाबो कही। ए गुलाबो, चल भाग मोर गाड़ी ती ले। तू बेबी पहिले जा। एक मोला देबे धनी, मांगे भर से। हाँ? हाँ, ये है, ये रिवोल्ट तक का कथत हे। ऐसा-ऐसा तो कई ठा हे। Oh no! तो अपन पैसा थोड़े ले होबे, अपन तेरे पापा के पैसा ले होबे। मोर करा पैसा बहुत हे, 5000 एक दिन म खर्चा कर। अरे दादा रे! चल, चल, बाबू ती। बाबू? मोर बाबू तेरा चलता है। नहीं, काटे, काटे तो बाबू। प्लीज, प्लीज, चला, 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 चला। चाबी तो खोटे दे। अरे दादा रे, जैसे सोचे रहेंव, पूरा मोर सपना पूरा हो गे।